Bang hangin ah khat dum in a sangto a cidam mel a, khat pen vul ningniang a, lei ding lo ding hi le cin koi pen lo zaw ding na hia? Hih pen lo ding hi teh, hi mah lo hiam a te? Hih mugegu hih lo teitehte pen a mit man lo ding ahi ve. Tuna Pasian in ah nang hih banga hong deih hi ta hi. Halleluiah. Nang pen pongman a gah ciang hi bek lo ding cin a, gah veve na teh limci ding, dum ding, nosuak ding, khangto ding, Pasian hong deihna tua hi mawk ahi ve. Tua le hih singkung nam nihte a kilamdanna pen nungin zong khat hong gen khin ka hi ve. Singkung khat a khaici a hoih ta leh na suan khit tak ciang, lei sungah na phum khit tak ciangin ah, a sungah a zungin bang dana na sem cih pen lei maitang pana hong pokhia a kung le a tehte tungah kitel ahi ve. Hi mah lo hiam a te? Nang hih singkung nam nihte gel na muh theih loh hangin ah hih banga a pian nadingin ah na sem pen hih a zung ahi ve. Hih bangin ah hong gah hong limci nadingin ah na sem pen a zung ahi ve. A zung kimu thei lo hi. Ahi zongin a kimu thei singkung pen, a cidamna le a cidam lohna pen a kimu thei lo, mit tawh muh thei lo, a zungin na sem in ah, a zungin na semna a kimu thei lo hangin ah hong pokhiat tak ciangin ah lei sunga a zungin, a zung cidam ei, a zungin na sem ei cih pen hih bangin ah A le B in ah kikhen thei lian mawk hi. Tua hi le na pau bangin ah piang takpi a, na ngaihsutnate Pasian tawh kizomna a man takpi ahih nading pen bang pan hong piang hiam cih leh gahkhiatna pan ahi ve. Halleluiah. I gahkhiatna pan hi ta hi ve. Jesu Khrist innsutpi tungah i kilamna le i pianzia ding hi dan hi a, Jesu ahi lo mun dangah i kilam le sehnel tungah inn lam hi leh hih bang dan hong hi mawk ding hi manin, ni khat ni ciangin ah piangthak min pua veve i zungin na sep kei leh hong kipai ding. I tehte kau in ah hong kilo khia ding a, ninbung sungah hong kilawn ding hi mawk hi. Thupha ngah i cihte pen Pasian muang khatna, nihna Pasian beel. Kibang lo ahi mawk guai. Muang ing ci napi in ah beel ngam lo om thei lai ve. Tua Pasian tawh kikal ah upna man Jesu tungah kilam a zung i khak nadingin ah na muan le, i muanna le i belh ding hi mawk ahi ve. Tua banga um a muang a a beel mite pen gun gei-a kisuan singkung tawh hong genteh pah lian ahi ve. Pasian a piangthak mi khat i nuntakna pen singkung tawh hong genteh, hong genteh den, nang tungah gah hong lamen cihna hi mawk ahi ve. Singkung i cidamna pen a gah pan kimu, a teh pan kimu, a paak pan kimu. Tua hi manin leitunga mihingte pen Pasian ahih dan gah, gah theih nading a khuan na zong pia hi manin ah, ute naute, bangzah i gah ta? I gahkhiatna hiangkai bangzah hi ta? Aina, na gahte, i gahte mite in bangzah hong nekpih, mite in bang hamphatna hong ngahpih a thupi hi ve. Lui gei-a kisuan ahih manin a teh hing den ahih manin nisa kihta lo hi ci. Halleluiah. Nisa kihta lo cih mong pen kua, sunglam panin a tha kitangsam ahi ve. Lei maitang panin a kimu thei i meel i sa hi a, a kimu thei lo lei sungah a zung om ahih manin guate, i zung a cidam a i khaknak le a tunglam pen cidam mel pua ding hi hang. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen.